Skangther wo joto no bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo phai kaham. Tini nrao joto bai kau salaima khe, ro nrao nuh ye tongmo dei special tour program tong for DVA Golden Jubilee 2023, September 16 by 17, 2023, Bandarima Circle, DVA. Akhe ro wo spos pole mtui pastor le mtui yo berai nai abo ni kautma no tini chung sai khnalai na. Number 1 wo khe tong Bandarima Baptist Church. Aro wo thanngnai pastor rao khe Reverend Dorendra Reang, Reverend Domonjoy Reang. Number 2 wo khe tong Tungstam Baptist Church. Aro thanngnai rao khebu Reverend Torsenha Reang, Reverend Manik Reang. 3 yo tong ou Saka Tuisama Baptist Church, Reverend Nangsarai Reang, Reverend Pronoi Reang. Number 4 wo tong ou Kalamta Baptist Church. Aro wo thanngnai rao khebu Ordained Evangelist Mongoljoy Reang bai akhe Ordained Evangelist Gotheram Reang. Boro tong ou nrao joto nuh yo tongmo dei. Akhe phai di tre naiphi na, mtui pastor le mtui mondoli yo thanngnai abo ni kautma no tre chung sai khnalaiphi na. Phai di khnalaiphi na, bo khe Ananda Circle, special tour program for DVA Golden Jubilee no bo pho 2023 September 9 to 10. Poila wo khe tong Gosram Baptist Fellowship wo thanngnai khe Reverend Domonjoy Reang, Ananda Bazar Baptist Church, Reverend Dorendra Reang, South Subhasnagar Baptist Church, Reverend Manik Reang, West Subhasnagar Baptist Church, Reverend Pronoi Reang, Ananda Sagar Baptist Church, Reverend Torsenha, North Subhasnagar Baptist Church, Ordained Evangelist Gotheram, Khakchang Baptist Church, Reverend Nangsarai Reang, Soilung Baptist Church, Evangelist Hasmeha Reang, Manik Rai Baptist Church, Ordained Evangelist Jambahadur Reang, Lolicharan Baptist Church, Ordained Mongoljoy Reang. Bo khe, bo dei khe thanngnai, akhe tre chung khnalaiphi na, akhe bo tini yo zai khenai rao khe Reverend Domonjoy Reang bai Reverend Nangsarai Reang. Hing khe phai di chung tre khnalaiphi gana. Bo khe Dosda Circle, special tour program for DVA Golden Jubilee 2023, September 2, 3. Ong ha na bo khe joto naisaoh naima, bo khe Dosda Circle ni Sonapur Baptist Church, Reverend Dorendra Reang, Tuisama Baptist Church, Reverend Domonjoy Reang bai Deacon Simon Davis, Khakhomthai Baptist Church, Reverend Manik Reang, Lakshmipur Baptist Church, Reverend Pronoi Reang, Broiphang Baptist Church, Ordained Evangelist Mongoljoy Reang, Tongphang Baptist Church, Reverend Nangsarai Reang, Helempur Baptist Church, Ordained Evangelist Gotheram Reang, Busningha Baptist Church, Reverend Torsenha Reang, Evangelist Hasmeha Reang, Hamari Baptist Church, Ordained Birendra Reang, Tangsnam Baptist Church, Ordained Jombahadur Reang. Bo khe Kanchanpur Circle ni September 23 by 24, tini joto zai ongsaoh naima bo mondoli je aro wo maisini rao special tour program de Golden Jubilee ni baoh panda wo tong ou, nrao joto bo mondoli yo klainai rao tini no naisaoh nai. Kanchanpur Baptist Church, Reverend Dorendra Reang, Kangrai Baptist Church, Reverend Torsenha Reang, Holipur Baptist Church, Reverend Pronoi Reang, Hamleha Baptist Church, Reverend Manik Reang bai Ordained Evangelist Gotheram Reang, akhe Sanando Baptist Church, Reverend Nangsarai Reang bai Ordained Evangelist Mongoljoy Reang, Kornojoi Baptist Fellowship, Reverend Domonjoy Reang, Amen Baptist Fellowship, Ordained Evangelist Jombahadur Reang. Akhe September 28, 29, 2023, Agartala wo thanng ye officer rao bai malai yag naima program thanngnai rao khe Reverend Dorendra Reang, Reverend Doctor Dohoram Reang, Reverend Pronoi Reang, Reverend Domonjoy Reang, Reverend Manik Reang, Reverend Torsenha Reang. Hing khe joto no bo video bai saka wo makchaimo le buskang wo chini Golden Jubilee tong ou, abo rao joto ni baoh panda wo tini chini pastor rao bari khe Isor no asa ye brao skanglai ye tong ou. Are mi je jon bo video no maisaonai rao, nrao uaingsouh ye buskang sal ni baoh panda wo joto uaingsouhma sainglai di, nrao je thing zaga wo tong pho, nrao ni personal nrao sasaoh ni baoh panda wo, prarthana khe phuh pho nrao joto Golden Jubilee ni baoh panda wo nang uaingsouhma sainglai di hing ye ba ma sa khe te thaiha kau nrao joto no ma sirimo bo video tini khupor no ang sama bano ha, tma hing khe chini Bru ni bsing yo pho mobile tuilai le gbangma no bura burchouh rao akhe sihkhla rao, tini zagra rao jeba ongphinang pho tini yo pore mai nai le pore mai ou, himba pore mai ya rao pho gbangma tong mi. Tini yo bo kauthai khupor rao no hoihsa omo pho brao pore mai ya pho no ong tongmai ou, are bo bo khupor bai khe simo hing ye se ma snam se, are mi nrao joto kromo rao kar ye khuilai nini baoh panda wo nrao joto no khoma ma saing ou, jodi se kromo rao tongmo ong khe. Hing khe no joto no palma saing ou, joto chini pastor rao ni baoh panda wo Isor ni thing yo chung uaingsouhma chung salai na. Hing khe khakchang ha nrao joto raisamo ni baoh panda wo Isor joto no kta khe ye tre srabo ri ni thou.